Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гьуьрматлы йишни каналын подписчикар, цӀахбы, йикъбы санаб, зы ворна Наоми Рамазанова. За шос сасча къаткъасын геед уфтанын шечбы Курбана Омаханова «Йизна Цахур». Йизна Цахур. Йикъни сувабишни арее, Шейх Магьмудни зияратни къаршее, къанатбы гяткьурна къуш хьинне илёвзуруб батӀрайна йизна Цахур. Валкъа абы аляву залумарше зиллет, хеппа йигъын гётхьун азиз миллет, рагьмат ана гьабтӀуйнбишис женнет, игитершина хив, йизна Цахур. Хаппа шейхер йигъни вукӀлел вухьа, жван калима къилинжиле экъды ыхьа, жван ихтилат тюти хьинне ыхьа, алимаршина хив, йизна Цахур. Невхьашен йигъын игитер, маздык алав ийин тарихыс жегьилер. Аллагь авушни гыргынгъус гьелен женнет, ханаршина хив, йизна Цахур. Гъу гьаште салламишима ахъуш, батӀрайна йизна сувабишна къуш. Йигъын къанат хъыхьамее, ачмиш ихьесна гъу женнетын вард хьинне. Гьуьрматлы йишни каналын подписчикар, цӀахбы, йикъбы санаб, подписываться дихье йишни каналылкъа. Йахъыле ашваси вушун видеобы йишни электронный адресылкъа. Электронный адрес шоскъа авай квезна дагъайыб йишни видеойкӀ авуб. Вушун видеобы алгъазынбы гьайни каналылкъа. Югба дихьена. Ассаламу алейкум.